Imashinallata kanajupankichik mashikuna, tukuykunallata alliguman alliguman kashpaka may allipachami kapankichik. Kay runa llaktakunapa kawsaymanta yanapak kikinkunawan Rafael Pérez Anrango. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka kay Imantag kitillipi kanajupanchik. Ari, kay kitillika sakiripan kay Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, tukuylla kay allpa pachapi kawsakukunaman. Nos encontramos en la parroquia de Imantag, queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, para el Ecuador, para el mundo. Hatun punlla Inti Raymipi kawsanajupanchik. Estamos viviendo en la fiesta del Inti Raymi. Por tal razón, las comunidades que pertenecen a la parroquia de Imantag ya está realizando la toma de la plaza. Ari, Imantag kitilliman kimiria llaktamanta mashikuna, tushukkuna, ñami kay Imantag kuskaman kimirishka kapan, sumakpacha Inti Raymita tushushpa yallinakunkapak, Inti Tayta, Achil Taytiku, Allpa Mama, paykuna sumak muruta pukuchishkakunamanta yuyarishpapacha. Sí, amigos, amigas, las comunidades están celebrando, agradeciendo a la Madre Tierra, al Achil Taytiku que es Dios, al Padre Sol por haber dado muchos frutos en este año. Quitumba llaktamanta kayshina tushunajupan. Es de la comunidad de Quitumba. Ya han tomado la plaza aquí en la parroquia de Imantag. Así se baila en la fiesta del sol, Inti Raymi. Shinapacha Quitumba llaktamanta mashikuna, kikin takiwan sumaklla takishpa tushuchipan, Inti Raymi kashkamanta. Así es, la comunidad de Quitumba nos hace bailar con su propia música por la fiesta del sol, Inti Raymi. Shinapachami sumak tushuykunata paktachishpa kanakupan kay hatun Quitumba llaktamanta mashikuna, Inti Raymi kashkamanta. Achil Taytiku Pachakama, Inti Tayta, Allpa Mama, tukuy murukunata pukuchishkakunamanta yuyarishpa, kay raymita paktachinakupan kay Imantag kuskapi. Así es, la comunidad Quitumba está celebrando la fiesta del sol, Inti Raymi, agradeciendo al Dios Achil Taytiku, al Padre Sol, a la Madre Tierra por haber dado muchos frutos. ¿Qué les parece esta baile? Nos parece muy bien. ¿Qué debemos hacer para que no se desaparezca? Sería bueno, pues, enseñar a los niños, a los jóvenes, para que sigan manteniendo. Pero no dejar de engañar a ciertas religiones que nos acaban nuestra cultura. Shinapacha mashikuna, ñukanchik raymika chay shinami kapan, kay hatun punllapika, Inti Raymipika, kikin takiwan, kikin churuwan, sumaklla tushushpa yallinakupan. Ari, chayralla wiñakkunatapash yachachishpami. Ari, kay shina tushukpika hawa pachamantapash Puyu Mamita ña chirilla yakuguta kacharishpa kapanmi. Cuando se baila así, desde el cielo también, Madre Nube está dando el agüita para que frescamente que se baile con mucha alegría. ¡Que viva Quitumba! Compañero, ¿cuál es su nombre? Manuel Ramos. ¿Por qué está festejando en este parque central? Bueno, como mi papá me ha dicho, o sea, hay que saber bailar, no hay que perder esa costumbre. Francamente, sabemos que es por el día, por las cosechas, por todo eso, entonces, dando gracias a la tierra, digamos, bailamos, festejamos todos. Entonces, yo soy de la comunidad de San Luis de la Carbonería, soy capitán y bailamos ajuntado con los de Quitumba. Para que esta fiesta que siga manteniendo, para que no se desaparezca, ¿qué piensan de hacer? Para que no se desaparezca, seguir adelante, seguir motivando, seguir invitando a las personas pequeñas, igual lo sacamos para que no se vaya acabando, ¿no? ¿Cuál sería su mensaje para los jóvenes de hoy, como tanto para las mujeres, para que siga valorando esta nuestra propia cultura? Bueno, para nuestros pequeños, pues, bueno, hemos seguido sacando y siguen bailando, y seguimos aumentando. Bueno, ya cuando se crecen, a veces les gusta o si no, ya dejan ahí. Eso es. Entonces va a seguir bailando ahorita. Sí, sí, hasta las 7, 8 de la noche bailamos. Ah, qué bueno. Bueno, gracias, compañero, por esta entrevista. Gracias a usted, gracias por la visita, ¿no? Taytaku, ima shuti kapanki? Alli shamushka kapay. Ñuka kapanimi Lorenzo Llamuca. Imakumantata kay hatun tushuykunataka paktachinajupankichik? O sea que ñukanchik ña purishkanchikmi desde qué tiempo abuelomanta. Abuelomanta ña ñukanchikta shinata sakishkaka, chaykutaka na sakishpa katinajupanchik, Inti Rayman ña siempre llukshipanchik. Y shinashpa kutin ña ashtawan ashtawan mirarishpa katinajupanchik, ña ñukanchik comunidad partekuna. Shinallata como ñukanchik parteman indígenakuna kapan, como indígena kanchikka imamanta kunkaripanka y siempre wañurishpa wawakuna siempre kidapanka. Y wawakuna alajata katinapan urman. Chaykutami, chaykutami sakishpancha purishparkanchik. Y ñuka partemantaka Dios se lo pague y chaykuta agradecipan. Kutin warmi mamakukunaka shinallata kay mikunakuwan kumpashpa shamupashkachu? San Pedrota. San Pedrotami, o sea, ñukanchikpaka kutin siempre almorzana urmapan y shina tantanakushpanchik warmikuna shina katipan almuerzokunawan y shuk almuerzokuta rapashkanchikmi. Chaykupaka ña kuyiku, atallpaku, papaku apamupanka nachu? Lo que tarishka, lo que tarishkata. Lo que tarishkata siempre tukuylla tantanakushpa almorzapanchik. Ari warmi shina tukuyllakuna tantanakushpa almorzapanchik. Aswakutapish apamunka nachu? Shinapan kapan. Chaymi. Kunan shamuk wamprakunaman, kuytsakunaman, ima yuyaytata karapankiman kay ñukanchik runakunapa kawsay, tushuy, kay Imantag llaktapi ama chinkaripachun? O sea que ñukanchik partemantaka, y warmi partekunatapash, y katinka, katishpa, alli kapanman yashpa, yuyayta charipanchik, quizás chay na kunkapanka, y chaykuta siempre parlashpa, rogashpa puripanchik. Chaypi acialkuta charijupanki, chayka imakupata kapan? Ñukanchik costumbre ña shinakumi kapan, bailashkanchik shina ñukanchik costumbrewan. Ñukanchik costumbre shina kapanchik. Ari, chaywan chay tushukkunata tantachipankapa nachu? Ari, shinami shunkulla y tukuylla tantachik shina chay, pero na yapa asentichu, pero manchachinkapalla. Manchachinkapalla. Shina mana kazunajukpi. Mana kazukpika kutin ashakuta asentankapak urman. Shinami kapan wawki shunkulla. Kunanka kay Quitumba llaktapi tukuy tayta mama wamprakunaman kushichita kachapay, allilla kapaychik nishpa, imakutapish nishpa nachu, kay rikunajukkunaman. Ah, ña. Shina kashpaka wawakuna ña kaypi rikunajupankichikmi, gustokuta charishpa bailapaychik shunkulla tukuyllakunallata. Kumpawaychik, kumpawaychik. Yupaychani tayta. Kay shunkulla nachu? Shinapacha, shinapacha. Kaya watakama nachu? Kaya watakama shunkulla. Tukuy shunkumanta yupaychapanchik kaypi ñukanchikwan paktalla yallinajupashkamanta, Runa Llaktakunapak Kawsaymanta rikuchik antata kumpak mashikuna. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango anchuripani, tuparipash allikuman yallipankichik. Amigos, amigas, esperamos que pase muy bien. Gracias por haber acompañado lo que hemos podido demostrar, la vida de la comunidad Quitumba Grande.